Meic guayna ta tingkum kathan tuang greetings aniu tuang RBCC office zat thangc ruina tiiguangloumei tuang e. Aniu ntaw swna thu aniu khang mpeyna charitmei ganv ni the, lau tatmei ganv ni the, alau nunc school tatmei ganv ni the. Kumna aniu tuang program hei ni takei mak tu nuh manga office laalou rap tu khou ta ruina kumna takeina bam bammei tuang the. Kumna seiluan tuang aniu finance zat thangc ruina lat bam khat kaneina tithaylou dat nimei thayna ni bam bam gay tuang di the. Kumna sw tiki aniu advance swna tiiloumei nunc khang 5 percent takei khou tiiloumei hei timei khat kaneina tuang lat bam the. Kumna tau kumhmei arammei tuang church ni tiilou nuh e twmei naipui thei zaihmei lungc khou kumna tiilou pu tho. Kumna theikum tiilou reymei nunc khang tei ni aniu katintinna bam khwan sini kumna 5 percent reduce swlouna kasiamhloumei tei ni kumna phang kan tuang the. Kumna ntaw hei rakai asaekc ni kumna tiiguanglouna bam bam de re. Kumna theikum aniu department department twna sa ra khou, youth tuang, women tuang, children tuang, handful of rice tuang tiiguang tang makmei ni naipui thei kumna nzianlouna kumna tiiguanglou pu o. Kumna seiluan children day tuang days offering tei ni kumna aniu office khou tiiguanglou nuh e thei thu kumna tiiguanglou pu o. Kumna gay tei thei aniu tuang staff nunc, church visit sw guangmei ganv khou tei kumna tiilou nuh e twmei tei ni meic guayna khou kumna saloumei tuang the. Kumna aniu seikum hei aniu tuang finance tuang luan khou hei nthuihna takei khou tanduan hei nthuihna kagakmei tuang mak nga management hei katinna kha gaymei na sw kei khou twna aniu annual assembly khou dingloumei quarterly tei zauc ra khou tiiloumei tei ni tingkum khou kakha liang padeih mi lungc khou tei aniu tii limei tuang dam khou ta ruina saruk padeih khai palana mi tuang amount kahak tei zonal office guay khou aramhmei ruina bu thumh lungc khou azuh azuh tii ni cho twmei tei kumna nai kan tuang the. Heikum lana thay makmei tuang nai bam puni ntawmei tuang atuang screen khou nai bammei tuang phone number khou hei kumna inquiry swlou nuh e. Kum gay tu thei aniu zonal office khou ni kumna inquiry swlou nuh e twmei tei kumna saloumei tuang the. Meic guayna gaymei tuang tingkum sw tho twmei tei kumna aniu tuang office zat thangc ruina duimei tuang latkaeng hei tithay bammei tuang the. Thuanc ku the.